السلام علیکم۔ سوہݨے سڄݨو، عارف ملغانی دا محبتیں بھریا سلام قبول کریسو، اور میں سرائیکی جھوک ٹی وی دی پوری ٹیم دا دلی طور دے تے تھورائت ہاں کہ انہیں اڄ اے محبت دا موقع بخشیے نے کہ بھئی انہاں دا جتنے سرائیکی جھوک ٹی وی دے تساں ویور ہیوے، تہاݙے نال محبتاں سانجھ کرݨ دا کجھ ویلھا ساݙے لیکھ دے وچ ہے، اور میں دلی طور دے اتے مشکور ہاں جناب عبدالرزاق زاہد صاحب دا، اور جنہیں دی کتاب ݙوں انڳلیں اسمان، عبدالرزاق زاہد صاحب دی ہک کتاب ہے، انہیں دا کلام وی یقیناً تساں سݨدے رہ ویندے ہوسو، بہت مٹھڑا من بھاوݨا ساݙا سڄݨ ہے۔ اڄ انہیں دی خواہش ہے، انہیں دی فرمائش ہے کہ ملغانی صاحب سرائیکی جھوک ٹی وی ݙیکھݨ آلے سڄݨیں واسطے کوئی تہاݙا ایویں مٹھڑا من بھاوݨا مرکݨا جیہاں کوئی رنگ ضرور ساݙے ݙیکھݨ آلے سڄݨیں واسطے ہووݨا چاہیدے۔ تاں میں کتاب انہیں دی ݙٹھی ہے، ݙوں انڳلیں اسمان، تے انڳلیں کولوں میکوں یاد آئے، ساݙی دھرتی دے خوبصورت شاعر ہن جناب جمشید ناشاد صاحب، انہیں دا ݙوہڑا کہ اساں انڳلیں بھن سمجھائے جیکوں، اوں انڳلیں تے نچوائے ساکوں۔ اساں انڳلیں بھن سمجھائے جیکوں، اوں انڳلیں تے نچوائے ساکوں۔ تے اساں سمجھے سر دا سئیں جیکوں، اوں سر دے بھر ٹروائے ساکوں۔ تے اساں قلب دا خون پلائے جیکوں، اوں ظالم خون روائے ساکوں۔ ول ݙتے ٹھڈڑے ساہ ناشاد جیکوں، اوں ٹھڈڑے ساہ بھروائے ساکوں۔ پیارے سڄݨو، ناشاد صاحب دا ہک بڑا مشہور زمانہ کلام ہے، جیکوں میں سر نال وی پیش کریندا رہندا، تے ویسے وی مسدس ہے۔ او کلام میں تہاݙے ناویں کیتی ونڄاں کہ عشق شوق ہا تیݙا، عشق شوق ہا تیݙا، پیار فن ہا تیݙا، حسن ڄال ہا تیݙا، توں شکاری ہاویں، کوڑ قول ہا تیݙا، چپ ادا ہئی تیݙی، اے مدار ہا تیݙا، توں مداری ہاویں۔ او وی یار ہا تیݙا، میں وی یار ہم تیݙا، اے وپار ہا تیݙا، توں وپاری ہاویں۔ میکوں گھاٹا جو آئے، تیں منافع کمائے، کاروبار ہا تیݙا، کاروباری ہاویں۔ اور خواب خواب ہوندے ہن اے خزانے سڄݨ، جیں ݙکھائے ہن تیکوں توں اوندا تھی ڳئیں۔ کوڑے قصے وفائیں دے ہر موڑ تے، جیں سݨائے ہن تیکوں توں اوندا تھی ڳئیں۔ ہائے او وعدے ساݙے، او ارادے ساݙے، او وفائیں ساݙیاں، ہائے اڄایاں ڳیاں، ضائع ڳیاں۔ ہائے او وعدے ساݙے، او ارادے ساݙے، او وفائیں ساݙیاں، ہائے اڄایاں ڳیاں۔ ہائے او بندگی ساݙی، او نمازاں ساݙیاں، او دعائیں ساݙیاں، ہائے اڄایاں ڳیاں۔ ہائے او رووݨ ساݙا، چکی جووݨ ساݙا، ہائے او دھائیں ساݙیاں، ہائے اڄایاں ڳیاں۔ ہائے او منتاں ساݙیاں، او مچالاں ساݙیاں، او ادائیں ساݙیاں، ہائے اڄایاں ڳیاں۔ نندر ادھوری ساݙی، خواب ادھورے ساݙے، ہائے تمنا وی نئیں تھئی کوئی پوری ساݙی۔ نندر ادھوری ساݙی، خواب ادھورے ساݙے، ہائے تمنا وی نئیں تھئی کوئی پوری ساݙی۔ توں ادھورا ہیویں، میں ادھورا ہیمی، تہوں کہاݨی ناشاد ہے ادھوری ساݙی۔ عشق شوق ہا تیݙا، پیار فن ہا تیݙا، حسن ڄال ہا تیݙا، توں شکاری ہاویں، کوڑ قول ہا تیݙا، چپ ادا ہئی تیݙی، اے مدار ہا تیݙا، توں مداری ہاویں۔ اور قطعہ ایویں ہکڑو ناشاد صاحب دا کہ تیݙے عشق دی تہہ تک پہنچے ہیں، اساں آخری ساہ تک پہنچے ہیں۔ دھوں دکھدا سب کوئی ݙیکھ آندے، اساں ٻلدی بھا تک پہنچے ہیں۔ ہک ٻیا قطعہ ہے کہ تیݙے ہر منشا تک پہنچے ہیں، بے جرم سزا تک پہنچے ہیں۔ ناشاد صنم دی ڳول دے وچ اساں لوک خدا تک پہنچے ہیں۔ سئیں احمد خان طارق صاحب دا وی ہک سوہݨا جیہاں ورتاوا، او وی میں اپݨے سڄݨ پیارے ہاں دے ٹھاریں دے سرائیکی جھوک ٹی وی دے ݙیکھݨ والے ناظرین، ݙیکھݨ والے سڄݨ ساݙے، انہاں دے ناویں کریندا ڄلاں۔ طارق صاحب دا کلام دا کجھ شعر کہ چڑیاں اٹھو کوئی دھاں کرو، چڑیاں اٹھو کوئی دھاں کرو، چپ نہ کرو، چپ نہ کرو، تے تن بے کفن ݙیکھو کتھائیں، ونڄ کے پراں دی چھاں کرو۔ رٹھڑے مناوݨ دا دوا، ساوݨ دے سنگ سنگتاں کرو، اور ہتھ وچ جے کوئی ہتھیار نئیں، چیں چیں کرو، چاں چاں کرو، طارق سویرے شام آ، ویڑھے میݙے چڳیاں کرو، چڑیاں اٹھو کوئی دھاں کرو، چپ نہ کرو، چپ نہ کرو۔ اپݨی چپ توں ݙر ڳئے ہاسے، آپ کنوں منہ کر ڳئے ہاسے، کہیں دی کئو تے ساہ ول آئے ہن، کئو نہ ملدی مر ڳئے ہاسے، کئو نہ ملدی مر ڳئے ہاسے۔ اور ہک قطعہ پیش کریندا پیاں کہ جام زندگی دا جتنا بھی کوڑا لڳے، جمشید ناشاد صاحب دا قطعہ ہے، جام زندگی دا جتنا بھی کوڑا لڳے، آب زمزم سمجھ، بسم اللہ کر کے پی، کوئی تے تیݙے سہارے تے جیندا ودے، اپݨی خاطر نہ جی، کہیں دی خاطر تے جی۔ میݙے پیارے سڄݨو، میݙے بزرگو، میݙے نینگر بھیݨیں تے بھراوو، میݙے ٻال ٻلوڑے ڳڑ دے روڑے، جیوو شالا وسو پئے۔ سرائیکی جھوک رنگ ٹی وی کوں ایویں چڄ نال، ایویں محبت نال، ایویں خلوص نال، ایویں ذوق نال، ایویں شوق نال ݙیہدے وی رہ ونڄو، نال ایکوں ورتیندے وی رہ ونڄو، ایکوں سانجھ وی کریندے رہ ونڄو، مطلب ایکوں شیئر کریندے رہ ونڄو۔ انگریزی چ آہدن شیئر۔ میں امید رکھیساں بلکہ بھالے وند ہوساں۔ ول میں سرائیکی جھوک رنگ ٹی وی دے کرتے دھرتے جناب عبدالرزاق زاہد صاحب کولوں ضرور ایویں محبتاں سانجھ تھیندے رہ ویسن، لیکن میں تہاݙا محبتاں، تہاݙے کمنٹ، میݙی ڳالھ مہاڑ کیویں تہاکوں لڳی ہے، اے کلام کیویں لڳے، اے کمنٹ وی تہاݙے ضرور میں ݙیکھساں، تہاݙے شیئر وی ضرور ݙیکھسوں، اور میں تہاکوں ول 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 محبتاں وی پیش کریساں۔ تے پیارے سڄݨو، ایندے نال ہی اپݨے سڄݨ عارف ملغاݨی کوں ڈھیر ڈھیر دعائیں اتے ڈھیر ڈھیر محبتاں دے نال ݙیسو اجازتاں۔ انشاءاللہ تہاݙے فیڈ بیک، تہاݙے محبتاں جیڑھے ویلے دید دے سامݨے آیاں، پوری کوشش ہوسی کہ ول ویلھا بہ ویلھا سرائیکی جھوک رنگ ٹی وی اور جھوک ٹی وی ملتان، مطلب ویلھا بہ ویلھا جتنے وی ساݙے دوست ٹی وی چینل بݨائے پئن، اتھاں پوری کوشش ہوسی کہ اساں محبت دی حاضری ضرور تہاݙے ناویں کریندے رہ ونڄوں۔ وسو پئے، آباد تے شاد رہو۔ جئیں ویلے دشوار رستیں توں گزر ویسوں اساں، دھوڑ ساݙے چرک تئیں قصے سݨیندی رہ ویسی۔ بعد ساݙے، ساݙے پیرے نہ مٹاویں اے ہوا، ساݙے پیرے چرک تئیں دنیا ڳلیندی رہ ویسی۔ جمل جہان دا خیراں منگو، ہر انسان دا خیراں منگو، کمتر آہدے سارے مارکا پاکستان دا خیراں منگو۔ میݙے نال رل کے نعرے دا جواب، پاکستان زندہ